دوە یەرێ شیعرێ وەڵێنە وێم موچە، دما ملو خزمەتو شیعرەکان مەرحوم ئاغای ئەقدەسی. وەتەنی ئازیز، ماواو ئەژدادیم، جیامەنەو ڕەنجو سەدها فەرهادیم. هەوارگەو لەیلێ، نەجدو مەجنونی، ئارامگەو دڵەی شەیدا و زەبونی. جە گیان شیرینتەر ئەداو خیاڵیم، لەلوەو ئاواتا زەمانەو کاڵیم. بێشکێ بێشکەو دەورانو وەشیم، با بۆڵێ ئەمنەو سەیایەو لەشیم. کۆ لوا، کۆ شی زەمزەمەو جاران، هەرا و مەزاتو هەوارگەو یاران؟ چێشەن پەشێو، وێڵ، کز و ماتەنی؟ ماچی غەریبی دوور وەڵاتەنی. چێشت سەر ئامان؟ شادی و وەشی و زەوق، جە کۆن سەفا و سەیر باخانێ پەڕ شەوق؟ ئا خەڵکە من دی کامەن ماواشە؟ ئەو کۆ شی دۆسی و سەفا و وەفاشە؟ ئینەیچە پارچە شیعرەکێ مەرحومو میرزا عەبدوڵای ئەقدەسی. یاران دووبارە وەهارەن جە نۆ، نەورۆز ئاماوە شاد بی کەش و کۆ. شەماڵ دا بە سەر بەرزی سەربەرزان، وەروان کەرد بە ئاو، ئاوان کەرد هەرزان. قرمەی قەڵوەزەی تافان نە سەردا، پەخشانەن وە سەر تاش و کەمەردا. گا وار و واران، گا وەرەتاوەن، گا ناڵە و نرکەی هەوری سیاوەن. گا چریکەی بازەن، گا قڕەی قازەن، گا خرمەی نەچیر جە لا ڕێوازەن. یا چریکەی چێڵەن، یا قاسپەی بەقەن، یا تەقەی دەنووک حاجی لەقلەقەن. تاو تاو وارانەن وارۆ نە سەردا، خرمەی تەوەرگەن وە دەشت و دەردا. شوانە بە حەیحەی گەلەش دا نە وەر، مەڕ و ماڵاتەن لوان دەشت و دەر. وەش وەش کاوەتر گمەگم کەرۆ، هەواڵە شادی نەورۆز ماوەرۆ. یا لار و لەنجەی سۆنەی سەراوەن، یا ناڵەی تفەنگ سەیاد جە ڕاوەن. یا هەوت و بەرەی فەلای هیتیارەن، یا شەتڵ شانای تەماکۆکارەن. کەش و کۆ، کەمەر، سارا و دەر و دەشت، بەرگە سەوز پۆشان بە وێنەی بەهەشت. کەلێ ئاشقان تا تەوەنە سوور، بە سەعد و سەعید دیارەن جە دوور. گوڵە نەورۆزە جە خاک سەر کێشان، مەلان مەناڵان هەر یۆ پەی وێشان. بە نشانشین تا هەردێ پلوور، چون پارچەی دیبا ئەرخەوانی و سوور. ئەو دیم مێرگەوار، ئی دیم بێساران، ئەو لا پایگەلان جای تاقێ لاران. بە هەزار ڕەنگە دەر و دەشت و دۆڵ، بە گوڵ ڕازیان ئاوەدانی و چۆڵ. هەر ئاوەن کنیۆ جە هەرد و جە بەرد، هەر هەردەن پەڕەن جە گۆراڵەی زەرد. وە هەر کۆ مەشی هەر شەقەی باڵەن، قازەن یا بازەن، ژەرەژە خاڵەن. پۆل پۆل و چین چین مەیان مەویەران، کۆچی دووبارەی گەرمەسێرکەران. کەلی دوو تەفڵە، هەوارگەی سەردەشت، بەرزی کاڵی سەر نموونەی بەهەشت. ڕەژیان بە سەوزەی گۆراڵەی وەهار، چما ئەرمەنەن جە سەر تا بە وار. بووک و مارانی قەدیم هەواران، بە وێشان گنۆ جە نەووەهاران. نازاران بە ناز ماگەلەکەران، تەشی وە پەچەی دەربەلە بەران. با واران وارۆ بە کۆساڵاندا، شەماڵ دۆ وە سەر وردەخاڵاندا. دەسەو مەحبوبا چەنی کناچا، ڕژاقە و ڕژاق گۆرانی ماچا. مرۆم سەفایا تا ڕوە سارا، پەی گیواو کەنێ قەتار ونارا. زێڵە و زایەڵەن هەوار بە هەوار، هەی شوور تا ژۆنی هەوارگەی ڕوار. هەر جە سەر نەهاڵ تا بە ئەواڵان، نازکێشەن پەی ناز نازک نەوهاڵان. ئی دیم تا ئەو دیم سیروان وەردەن جۆش، کەش و کۆ، کەمەر بیەن سەوزە پۆش. کوڕەمیانە سەرسەوز و خاڵخاڵ، یەکڕەنگەن هەتا هۆباتو و ساراڵ. وەهارەن شەماڵ دان نە سەر کوان، ئیحیا بی نەبات، پیرەدار جوان. شاهۆ دووبارە جە نۆ بیاوە، هەوارنشینان، ماڵات و ساوە. هەر جە هانیێ تا هەرێ پاوە، هەوارو زۆمی تا دۆڵەناوە. بەنێ ماکوان، ئاتەشگا و وێراش، هەوڵی تا سەریاد، ڕەزڵە و باڵاتاش. قڕگە و پیازدۆڵ، خانەگا و دواو، گۆڵی و کراویەدۆڵ، ئەسپەرێز و ناو. دانیشتە و کاوێ تا سەڵوەکاوە، تەخت پیر ڕۆسەم هەتا گەناوە. ماچی جەنەتەن هەوش و بەرانی، هەوارێ سلۆر تا هەزارانی. ڕازیان بە ڕەنگ سوورهەراڵەی سوور، ها نە دامانش زەڵم و شارەزوور. هەر هاژەی ئاوەن کنیۆ جە کاوان، نەرگسەن چوون زڵف ئەگریجە خاوان. شەوبۆ، وەرکەمەر، تەڕەبنە و هەرجن، کەرەس و پیچک، خوژە و سوورەبن. کەما و کەمێرەن بە ناو هەلچولۆ، هەراڵەبرەمەن جە دامانی کۆ. تەنگەز و کەکە و چەقالە و مرۆ، شکۆفان وێنەی بەهەشت بێ درۆ. داڵانی، باشقەی کولنە و هەوارەن، موعجزەی خلقەت پەروەردگارەن. کنگەر و ڕیواز، شنگ و هاوڵەکوک، ڕێواسی و ڕێوا و نینۆر بەبێ تۆک. بە هەزار ڕەنگە بڕیەن شا ئاوات، نۆی جەڕ چەنی خوڕخوڕە و هەیات. گویلە و زازەرا جای نازارانەن، وەزەرا هەوار قەدیم یارانەن. کەش و گەڕیاتێ تا سۆسەکانە، دەنگو نازارا و سیاوچەمانە. هەر ڕەشبەڵەکا و هۆڕپڕای یارا، شیرین قامەتان قەتار ونارا. هەر دڵبەرێنێ کە دڵ مەڕفانە، ئەقڵ و هۆش جە دەس ئاشق مەسانە. تا 100 جار بە حەق تاها و تەبارەک، ئەقدەسی نەورۆز یاران مەبارەک. جا ئاخرەو، شاهۆ کۆساڵان گۆششا چەنە بۆ. شاهۆ کۆساڵان گۆششا چەنە بۆ، کوڕی مریەمیش حەتمش وەنە بۆ. هەر هەورامیێ لادۆ جە زوانیش، مەردەو مەزارین هەرچند مەنە بۆ. تەشویقەکەتان کەمە. بە دڵم نیا بەخوا. حەیفا واقعەن. دەسش وەش بۆ یاخوا.